Alhou shikimthi pano adaghulokeu asedo kivi tsüpüzü itijighi ino video lakhi shipesü nipu ningu noqo lau tsüniye shiani. Ike itiji ino pini keu ye Sümi sülimi na uche keu eno minche keu hipado pitsüni ke tsakütsale injütsü peni shiani. Khaghi lo ye kipitimi, totimi aphi ajeli akucho pu ulche. Atsüküda phighu no alau ye kipitimi shiaghi no, totimi shiaghi no mu akucho pu no aphi pa uche kemu athiu ye 1960 mphe ghulo kilono totimi khu no chokitha khumi gho phelu kela, ighono pa shikimthi pano chokitha khumi gho phelu püzü tino itaghi kipitimi ghi totimi ghi akucho pu chokitha khumi uche. Ikemu kughou 1980 ghulo kela Sümi Hoho khakhive kela, tipathiu ye Sümi Hoho nono aphi akhumi pesü amini shive keu ye alo amo keghenguno akhumi ye amini shisü kevelo ishi pive. Ikelono stage khakhive kike, stage naghi ishema ye chokitha phi hipau ye kipitimi ye utsü kevelo ishi khathalu vepüzü 80 thiu ye chokitha khumi ye kipitimi no umove pu totimi tsüve. Totimi ye akhumi ye amini shipemove. Ishecho mi mini hipau ghi inahu ye mi phi eno mi mini ipuche kemu mi mini ghi amini shisü kevelo ishi pu shimove. Ikemu lakhi kini ghi itehimu mi mini ipi eno ghi acheni. Aphi ye kipitimi ye mi phi ye hoilo petha keu shimove. Ikemu ghi mi phi ye ti aku phi pütsa keu ke ike ti ighono akhoto tishi pepime acheni. Aphi lakhi athiu aphi lakhi tsüpui keu Rengma miphi pesü atsü tave pu hiye totimiu atsüküda phike ipikemu nye tiye. Mishilimi ngo Lazami qo no Rengma miqo panongu ti Mishilimi phulono ukemi launo lukethono tiye khilemu Sümi phike ipi mlakecho. Ikemu kha tiye Sümi no, Sümi totimiqo no tiye tsüküda phishine pikeni apasüle tipecheghi mo. Ine itiji ino pine no akeu apasüle no kupechekeno tili pinike. Ikethono kütau ye pine shi amoke. Ipu izi süna phi nhemgha wi lakhimu pitsüni keu kümsü amo kughungu apulono asülono kupime chekeno tighenguno alau ye te tiqhelimi nhemgha wi pini chemokene. Apasüle akichekha mini ipu totimi itimi ghenguno aye pola pogha kiki aphigho achilichiri shivekeno tipau pesü aye gho pola pogha sü aphi kitila ghopüzü tino totimi itimi qo pelono pu pechepeke. Ipu tiye akichekha mini ipi ti aghulo alalakhi aghulo ghopüno tipau pesü akichekha mini ipi totimi itimi qo pelo pu peche. Amini akiniu ye lahumini ipu alahungo akütsüküma no ghono lahumini. Kümtsü no pepulu chekeu pu tiye akichekha thakhive ghi amini mini cheni nomu tino amini ghi shi o tihe aphi küzü ghi shi ishi ghi hile hena kha thakhi puno puchekeu tino lahumini ipi tipau puche. Auti mini ipi ano auti ye phi ipu yesumi ti acheni, sümi ghi acheni, anga kupumi ushi tsücheni, akimi ye no ghocheni. Ipu tilehi aye ye autine pa shisü cheni, ipu davulo hekipala che toi, emungo davulo kima hekipala che toi, shipuzü apukhulo tishe no tino autiye phi, ipi anga kupumi pu ucheni, ike tino aphi gholo ti, atinyo akithu pu topu mkwa ghi tiye autiye phi, ipi akeu ye amini ghi shicheni, o especially tiye qo anga kupumi eno itimi ghenguno ighono akhoto shi pepimhecheni. Tisho tsüghümni, amini aküthü ye tsüghümni ipu akhu lakhi likhi pucheni. Ipu akhu lakhi lo tipau ye ala amtala aye kini shisü pu chokütha, tipau thala khiyeno chotha no tipau mini cheni. Totimi ilimi shiuni kichelau ye akucho puno tsüghümni kimini cheni. Aluko bonguno hehe akhonhe nguno kungu tilene mini. Ipu hile likhino akichele chimini lucheni je thono amini je likitau le ye akichele chipulu cheghi moye apasüla. Tsüghümni pau ye xü kulumi, lho kulumi likhino ipucheu kumo. Ipuqe totimi ilimi shiuniu vekithiu, eno ilimi qo ghi hipaqo ighono akhoto shipuche. Aphi abo phi ghi ani, ikemu amini ye abo mini. Tiye ighono akhoto shi simiye abo mini, ighono akhoto shi aphi ghi ani kemu abo mini ye ighono akhoto shi simiye tipau pepimhechei. Tipashe lono lotus, hiye ighono akhoto kuchou pu simiye amheghi kuchou ye lotus. Ike lotus ye akütsü no ghonike alakini kelo chiliu khulo ye akimi ye athikini hekhopu no tilehi aye lo ye aye shioni. Ipu ti akimi ye dolo ye atsü lakhi tive khopu tile machi khaye shisini, kungu khulo ye akimi ye lakhi ve thapu no tile ghi aye shinike aye küthü. Tilehi akimi ye lo aye küthü shipu ighono jukhe kulo shi akütsü no ghokemu ti ighono jukhe kulo shi che. Lotus tho itaghi amini lakhi litashi ipu ghoche, ike litashi no atsü lono vekhoni, tighi alakini likhike amini thakhu ye alakini ke, ike akhu kini likhi ghocheni ke, ike litashi ye atsü lono vekhopu tighi lotus lo aye shike to ye aye shini, ikemu tilehi ye machi khaye sikemtha ipu kütau, aye kütau lakhi ke, tsüsü cheni. Ipu ti litashi lo likhino totimi no atsü dalu chekeu ye litashi lo likhino atsü dalu cheni. Amini kütau kulomu atsü dapukuno mini cheghi ke niye ithumla. Kütami ye kishi kelo mtha kemu niye ino xü ighi kelo ino ithumla kike litashi lo likhino atsü dano mini cheghi. Tipathiu ye pulo sümni. Ilimi khunono timi no inisüve pu külau thuva keno, inisüve kemu thakhu ye pulo kile luva chhu ipucheu kiqhe peni, ike tiye akimi ye no ghoni, ipu vekukho. Huchuhi keu seno vekhono aye shipu mini cheni de Chekhasangu ngo nisimi aghola atho. Chekhasangu naghi tipau aye kitila pano pache. Ike thono Chekhasangu naghi tipau mini cheni. O sümi ghi ti, pulosü mini tipau mini cheni. Amini kimiji ipi akeu ye achinemni. Ikemu ti ino ghulo kütau no tüsü ti khe eno akhe. Khe keu tipau lono ino kishekulu shipitsüni, ike ti amini totimi no mini ighi chekeu ye hipaqo mini sü ighi. Ikemu ti hi amini kimiji dapuku chekeu minimu sümi aqo ipimla. Kushe sümi aqo ipimla kea ipi no pe ye amini hipau ye khuno miji keno, pa likhino thono pa no ngau ghi mini mla ke. Mini miji no külau keu ampeu likhi no tighenguno tsüni mini ipi, hiye tsüni kepu ke ipi, pa tsüni pu mini mla ke, pau ghi hipau khave pu tipa thiu no kiye pu ke thina mini cheke, ikemu piveke toi ino akhe jeli pike lono hipau kishekulu shi pitsüne. Amini itaghi chophilimi mini ipi no atsüni kemu ti süme aqhou kumone. Ipu te pana likhi, chophimi likhi no mini chekeu kike te süme akuchopu uke ishi pi mla. Ite katili mini ipu ani. Ikemu te katili mi kumaye, kütamiye, tuku sü kütamiye, panongu mini ye mini mla kike, highi sümi kümtsü mini ke ipi khilemu pi mla. Amini jeli khaghi ye, amini jeli khilemu alau nhe khau ikighi mo. Ipu aphi kanha lua aku shukulu ipu aphi temtsü mi she ithuluni. Amini jeli kümtsü. Ipu itehi tsüngilimi qono mini ake toi, iku kungu aphi kanha vekeu likhi tono apite namo. Timi qono emo khuno nga kela anga apite kivena huye ipi kigha che kemu itehi timi akuchopu ighi küzüve ke kupite ithuluni api, ike thono khaghi apasülo ye apite vejoi, totimi apite piye no amini mini che ighi khilemu tsüze bobo keu mini shi mini che moi apasülo. Tighenguno amini jeli hije je hi akelo. Ito tiqhelimi no ajeli kümza pugho pheva peni. Nemtha. Ikemu kümza pugho pheva pike. Akhikhi je kena tipaqo akuchopu je kuve pike toi, aghau khi je kena je kuva pike toi, maye tiqhe tini tsala. Ani mini, saghi mini, ahuna mini, Christmas mini shighuva ke kishi kela mtha. Ikemu hipaqo ye sümi mini ke pilo amo kughengu identity ye khaghi ti akhu mini shipemo veke thono akhu mini, abo mini, lotosü, ilitashi, pulosü, hipa, hitoi keu tsüghü mini, ighono important, hipaqo no timi no putono, ho sili mkena oipi ithulu chekeu ke. Ikemu itehi ye aghau je akuchopu kuva peni, o atusu akuchopu je kuva peni, tiqhe tini tsala akuchopu je kuva peni, shike, ile tishi qono mini lukeu aloni pi kemu neti ye, apasülo pecheghi mo keke hiye apasülono sümi ushi ighi ke ipi ke cho neti ye tishi peni shi amo cho. Ipu apasülo ye amini hipaqo mini ighi ke ipi hipau pesü pivetsani.